Бизин вакътиде бизде Дагъыстанда да бар шолай аты чыкъгъан бир алимибиз. Шону да эсгермесек тюз болмас. Буглен деген юртну билесиз, къумукъланы юрту, шонда Бадави къади деп алим болгъан. Шу гьукумат гелген заманда, шу революциялар, шу питнелер гелген заманда, дагъы муну тутгъан НКВД деп айтамы о заман, шу КГБ-лерине, шолар тутуп муну туснакъда бек муну жазалагъан, бек азаплап, бек азап берген бу гишиге. Оьзю Бадави къади айтгъан ёлдашларына: «Гьали сизге, – деп айтгъан, – шунда соражакъ, – деген, – сизин чакъырып-чакъырып, сизин соражакъ, Аллагь бармы, ёкъму деп. Бар деген адамны оьлтюрежек булар, – деген. – Ёкъ деген адамны къояжакъ. Сизге мен бир ёл айтайым», – деп айтгъан. «Оьлме тарыкъ тюгюл, ёкъ деп айтарсыз. Юрегигизге бир тюгюл эсе деп, шону тутарсыз, – деген. – Сизге сорагъанда, Аллагь бармы деп, ёкъ, бир тюгюл эсе деген затны юрекге тутарсыз. Шолай этсегиз, сизге гюнагь болмажакъ. Ярай шолай этме, сиз этерсиз, – деген. – Амма мен чи айтмажакъман, – деген. – Мен Аллагь ёкъ деп айтмажакъман», – деген. Сонг муну азап бере туруп шу туснакъда, шуну айтдырма сююп, Аллагь ёкъ деп, енгип болмай Бадави къадини, гьажатханалагъа чомуп чыгъара болгъан. Не азап да берген. Артда ашама аш бермей муну, ач этип, кёп гюнлер, сонг артда бир донгуз баланы биширип, шону гелтирип салгъан алдына. Шо заман Бадави къади айтгъан: «Шу магъа, – деп айтгъан, – шу донгуз бала, гьали сиз мени алдыма салгъан, анамны сютюнден де гьалал шу магъа, – деп айтгъан. – Шуну мен ашасам, анамны сютюнден де гьалал. Амма сизин йимик къызбайланы гёнгюн гюл этип, мен шуну ашамасман», – деген. Шолай оьлюп де гетген, орусча Бадави къади. Муна бизин Дагъыстандан чыкъгъан, ювукъ вакътиде чыкъгъан адам. Муна шулай герти адамлардан жаныбыз къурбан болсун. Олай герти адамлар аз бола, къардашлар. Оланы сюймей кимни сююп бола адам? Оланы сюймей болагъан зат тюгюл. Неге, билмеймен, терс ёлдагъы адам болуп къалмагъан сонг, олардан жанын да къызгъанмас адам. Шолай адамлар болгъан, къардашлар. Оьзлени бизге Аллагь шапаатын насип этсин, я Аллагь.